Bedu si mari wati. Ah, cɛba, cɛba. Ah, wese de mo wo na o fere ciyo. Eh, cɛba? Oh, lo bɛ. Ah, da vano ne. Un be fiana mi hoji, ma bie jire ma hoji. O wuro bun han wa. Ɔhɔ. Un famu mu. Be fian ma benɛ yɛrɛma cururu mini. Ho hiafɛ vanro a wuro wa nyɛmɛ be, ma wa ladara be wa. O nyu a benɛ wa nyɛmɛ be, ma wa vɛnma wa be. Ah, bun se, bun se. Bio mo hiafɛ a benɛ, bi wa tun tiana mi te, ma mu be berɛ na, ani wa tun. O bra politiki be, wa tianu ma wa te be, wa ni chomu be, wa ladara be cho. Ah, tiɲɛ. Bra han zirima ne ani ma yɛm, a tuwa tun we tibitera ma tete. Bi mɛ sin wa zɛrɛ ma tete, bun a bɛ, ma pari hairi besinu. Mɛro ho sariya varo ni ɛnɛ a we be ho woro bun. Ho van'i ca dɛbiri ra cururu, yira we a hɛra, ma pari, ma a ni tɛwɛta na, a bun pari we ho hɛra, ɛ siro be. A cɛ bun na, ho van'i nɛ do ɲu wa tun tanre na. E mɛro ho sariya vano ni ɛ. Amu ya, ho wura wa be hwara ya mu wa. Jiro be tete. Ho sariya varo nɛ be fasi, ho van'i hia fa, be ɲure tin ne bwa po mu wure. Di tun wɛn, ma tun bian aza be dewa. A di tun nafo be cɛn nu wese. Mu a de ɲu wa hwara ya mu na. Ma nafo be, ma wa tun wa naforo, ma wa tun hia se naforo. A bun de ɲu na, a pɛra hiro za be. Oh, mu cɛn be ma wese wa ho Mali ma we Mali zata. Den, den, den. Lo bɛ, bɛn dugu si o, Mali a so we Mali zata, mɛ a dodo mi mu dɛ. O van'i lo, di tun nafo be, cɛ na sɛmu a e, Mali tun zo pɛ wa. Ho woro di tun to sera be, bona tire o mu, ma fitanu na. Mu deɲu wa tun a are nu be na. A he ma bun, tun zo pɛ. Zerma ya bwɛ ho tin vo. Di tun prezan yi vo o, tawa a vɛ nyi bun. Bun ura a Mali zo pɛ. O ani yo zirama bwɛ ho tin vo. E tun wa so viro be shio a to o vɛ chamo. A de sa dasi da nuna. Ba ni wure a ami wa tun a bwɛ hia ma wa be yere. Chichiro be mara van ine. Nu bɛ lera nu. O va in ji, Mali tun zanɛ mi o in. Ba depite a ɛn ho, ba depite ra iro. O bun a be fian. Un benɛ, un yan se. Nga, wa be hana ma wa haira ta mu ye mu. O ɲa baro tun. Mɛ ba hana ma ba haira zare. O sara va in a woro ba hana ma ba zafia inu honture. Di hadi so sima tete. Mɛ awa be han, wa be na ye a ladara ni danbe, wa be ta a yemu mu. Eh, lo bɛ. Depite ra, minisiri ra, pɛ wesi wure demi naforo be a han, nafo be iro. Ah, bun se. Bona iri be, o iri we mami wa. Sanli tun nafo be chiri no iro, ne wo ve ma Cour des comptes. Dia iri zo fino. Ana tono wa sanli tun nafo be chiri no. Ho we chiri di tun nafo be. A zu ni ba nɛ ɲuri tun naforo. Depite ra, minisiri la, pɛ wesi wure demi naforo be a han, nafo be iro président. Ah, bun se. Bɛndu sio mi fo. Di wati ni, ba depite ra, iro bɛ hun we depite o wo te sere bunvo. Fo depite. Onu za, mɛ ma diombe. A we mi ma pa asi ho. Be amu. Wa huo, wa wuro sariya vano ni be hamani. Wa be are ani bwa tonu hiavo. Bia wa wure un o. Nu pɛ ami yire turo. We, lɛ, lɛ. Nu pɛ ilo a ho wuro han lɛ ma o vɛ ma wɛ mu. Nu pɛ zun. Wo fe pɛ. Telefoni nu ne se. Wa ve ba a wuro han ba.